Shuktapash mañashpa kapan, pueblo shukta mañashpa kapan. Shukkutapash uyachishpa katipaychi. Y pagui nipanchi ñuka wawkikuna y panikuna, chay kay alabanzakunami kan, y primer volumenpi llukchishka kanchi, mashnakunaka CDkuta ima randishpa ima ayudawashkankichi, charipankichi nachu. Kaypi ishkay personata rikushpa karkani nachu. Kay alabanzakunata yachak panikuna kaypi kashkata nachu. Tayta Dios bendiciashka kapachun, por acá, hermanita, imashti, hermanita kapanlla, y shuk hermanita kutin kay ladopi kay coronata yarichishpa kan nachu. Ña chaypi, Señorpa ñawpakpi, kaypimi kani nishpa, kan karana kashkata coronata hapishpami kapani nishpachari tukuykuna sumak kanchiman yani nachu. Kaypi predicakurka hermano nikurka nachu, kanpa rencor, kanpa odiota charishpaka imashinata katinmi nishpa nikurka nachu. Es verdad, Tayta Diospak shimipi nishka shinaka, tukuy shunkumantapacha Tayta Diosta kuyana, manchana, servinami kan nachu. Segundo mandamientota nikurka nachu, kanpa contratapash kuyanki nikpika ashtawankarin uchilla pedazo de allpamantapash contrarishpa kawsanakuk crikkunami. Fuera de kay iglesiamantapash y shuk lugarkunapipash chashna tiyanchi. Shina kakpika ñuka wawkikuna y panikuna pagui nishpami kapani, Tayta Dios ninantapacha kikinkunata wakaychishpa charichun nini nachu. Y ashtakata pagui nishpa kapanchi, shina kakpika kay alabanzakunata llukchishka hermanoskunaka ñami, paykuna imashinami kay último temapi nishka shinaka, coronata hapishpa Taytapa ladopi ña ñawpashkami kan. Kay letrakunata llukchishkaka. Shina kakpika, pero kay temakuna ninanta tukuy iglesiakupi kay temakunata alabachun munashkakumanta alabashpa kaypi kapashkanchi. Tayta Dios bendiciashka kapachun nipani. Shina kakpika, Tayta Diosta ninanta mañashpa, ayudashpa kawankichi. Kay comunidadkunamanka na visitankapak shamushkanchichu, mana riksishpa ima karipankami, pero igual Cristopa yawarpi kashkamantaka shuklla kashkata yarishpa, Tayta Diosta mañashpa katipashunchi nini nachu. Pagui wawkikuna y panikuna, tukuy pastores, tukuy liderkuna, tukuy presidente de la iglesia, tukuy damas y coros, caballeros, kay shina mirarishpa rinakushkamantaka, Señorpa ushaywanmi ñawpakman rinakupankichi nipani. Ñawpakman ashtawan katishpa kapashunchi, wawkikuna y panikuna. Kay temakuta ña kutin shukkuta kukripanchi nachu. Tayta Dios bendiciashka kapachun. Tukuykukunallata makikukunawan kushilla kushilla chaskishun, kay alabanzata ñukanchiwan compartishpa kakripan.